अतिकं हनेबहःम्ह शासन धज धम्माचार्य, अग्ग महागण्ठवाचक पण्डित, महासद्धम्म ज्योतिक धज, भाषाथुवा, अले डाक्टर श्रद्धेय धम्मवती गुरुमांया 92 दँ बुदिं थ्व हे गुरुपुन्हि खुन्हु खः। वसपोलया बुदिंया लसताय् धर्मकीर्ति विहारं छवाः यंकया साप्ताहिक अभिधर्म पाठया ग्वसाः ग्वयाः वसपोलया बुदिं तःजिक हनेत्यंगु दु। वसपोलया बुदिंया लसताय् श्रद्धेय भिक्षु महासंघपाखें धर्मकीर्ति विहारय् 2082 असार 21 गतेनिसें असार 27 गते तक छवाः यंक अभिधर्मया धर्मदेशना व अभिधर्म पाठ जुइसा 28 गते खुन्हु श्रद्धेय नरेश गुरुजु सहित श्रद्धेय महायानी गुरुपिंपाखें नं मंगल पाठ जुइगु कार्यक्रम दु। उगु पाठय् छलपोलपिं छिकपिं सकलं धर्मकीर्ति विहारय् झायाः धर्मश्रवण यानाः पुण्य सञ्चय यानादीत जिं इनाप यानाच्वना। अले वसपोल धम्मवती गुरुमांया थथे बुदिंया लसताय् तःदँ न्ह्यःनिसें धर्मकीर्ति विहारय् साप्ताहिक अभिधर्म पाठया ज्याझ्वः जुया वइच्वंगु खः। वसपोल श्रद्धेय धम्मवती गुरुमांम्ह थः मचांनिसें बर्माय् बिज्यानाः बुद्ध शिक्षा अध्ययन याःगु झ्वलय् अभिधर्म तकं गहन उपति विषय थःम्हं अध्ययन यानाः थुकिया महत्व थुइकाः थ्व महत्वपूर्ण अभिधर्म चाहिँ सकसियां सीकेमाः धकाः अभिधर्मय् जोड बियाच्वना बिज्याःगु जूगुलिं धर्मकीर्ति विहारया ग्वसालय् नं वसपोल गुरुमांया बुदिंया लसताय् थुकथं अभिधर्म पाठ ज्याझ्वः ग्वसाः ग्वये वइच्वनागु खः। अले वसपोलं अभिधर्मय् जोड बिया बिज्याःगु कारण जिं थुथे छाय् धकाः धाःसां अभिधर्म धइगु चाहिँ थज्याःगु विषय खः कि मनूतय्त मदय्क मगाः। बुद्ध शिक्षा कथं चाहिँ स्वंगू पिटक दु, त्रिपिटक खः। व त्रिपिटक धइगु विनय पिटक, सूत्र पिटक व अभिधर्म पिटक। दकलय् लिपांगु पिटकय् चाहिँ भगवान बुद्धं चाहिँ मानव मन, चित्तया बारे विस्तृत रूपं व्याख्या यानातःगु खः। थ्व मनय् गुकथं चाहिँ भिंगु वइ, मभिंगु वइ, अले थुकित चाहिँ भिंगुपाखे झीसं परिणत यायेत छु छु यायेमाः धकाः अभिधर्मय् विस्तृत रूपं व्याख्या यानातःगु जूगुलिं वसपोल श्रद्धेय धम्मवती गुरुमांम्हं अभिधर्मय् जोड बियाः थःम्हं नं अभिधर्मय् शिक्षा स्यनेकने यानाच्वना बिज्याःगु जूगुलिं धर्मकीर्ति विहारया ग्वसालय् वसपोलया बुदिंया लसताय् अभिधर्म पाठया ग्वसाः ग्वःगु खः। आः थ्व अभिधर्म पाठ 7 न्हु तक जुइगु खःसा च्यान्हु खुन्हु श्रद्धेय गुरुजुपिं व लामा गुरुपिंपाखें पाठ जुइगु जिं धयाधुन। आः 7 न्हु तक जुइगु अभिधर्म पाठ छु छु खः धकाः जिं छलपोल छिकपिन्त छत्वाःचा कने। दकलय् न्हापांगु दिं खुन्हु धम्म संगिनी, अभिधर्मयात नं न्हय्गू ब्वय् ब्वतलातःगु दु। उकी मध्ये दकलय् न्हापांगु ब्व धम्म संगिनी विशेष चाहिँ श्रद्धेय भन्तेपिंपाखें पाठ जुइसा, निन्हुया न्हि असार 22 गते खुन्हु विभंग विशेष श्रद्धेय भन्तेपाखें प्रवचन नं जुइसा, व हे दिं खुन्हु विभंग पाठ नं जुइ। स्वन्हुया न्हि असार 23 गते धातु कथा, अले असार 24 गते प्यन्हुया न्हि पुग्गल पञ्ञत्ति, असार 25 गते न्यान्हुया न्हि कथावत्थु, असार 26 गते खुन्हुया न्हि यमक, अथे खः थें असार 27 गते दकलय् लिपांगु न्हि पट्ठान विशेष भन्तेपिंपाखें धर्मदेशना व अभिधर्मया पाठ जुइ। धर्मकीर्ति विहारय् जुइगु थुगु साप्ताहिक अभिधर्म पाठ ज्याझ्वःस छिकपिं सकलें सहभागी जुयाः पुण्य सञ्चय यानादीत इनाप यानाच्वना। यदि धर्मकीर्ति विहारय् झाये मफुसा धर्मकीर्तिया हे फेसबुक पेजपाखें नं थ्व 8 न्हु यंकया प्रत्यक्ष प्रसारण स्वयाः नं छिकपिन्सं लाभ कयादी फइ।